ምዕራፍ 3 ክፍል 4 ምስጢረ ሥላሴ። ወካዕበ ይቤ ዝንቱ መምህር አትናቴዎስ ሐዋርያዊ በድርሳኑ በእንተ ቅድስት ሥላሴ ወበእንተ ሥርዓተ ትስብእቱ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ንሕነሰ አኀዊነ ነአምን ከመዝ ወንብል አሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር አብ ዘኢተወልደ ወአሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር ወልድ ዋሕድ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተወልደ ወአሐዱ ውእቱ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ መንፈሰ አብ ወወልድ ዘይነፍሕ። አብሰ ኢተወልደ አላ ውእቱ ወላዲሁ ለወልድ እምቅድመ ኩሉ ዓለም ወወልድኒ ተወልደ እምእግዚአብሔር አብ እምቅድመ ኩሉ ዓለም ወመንፈስ ቅዱስሂ ሠረጸ እምእግዚአብሔር አብ እምቅድመ ኩሉ ዓለም። አምላክ ውእቱ አብ ወአምላክ ውእቱ ወልድ ወአምላክ ውእቱ መንፈስ ቅዱስ ወኢይትበሀሉ ሠለስተ አማልክተ አላ አሐዱ አምላክ። መዝራዕቱ ወየማኑ ለአብ ውእቱ ወልድ ወመንፈስ ቅዱስሂ ውእቱ ምክሩ ወመጻሕፍትሂ ቅዱሳት ያቤይና ከመ አሐዱ ውእቱ መለኮት ዘሥሉስ ቅዱስ ዘውእቶሙ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። እመሰ አሐዱ ውእቱ መለኮት ወተዋሕዶቶሙ ውእቱ መለኮት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ወበዝንቱ አእመርነ ከመ አሐዱ መለኮት ዘሠለስቱ አካላት። እመቦ ዘይብል ለእመ ኮነ አሐደ መለኮተ ዘሠለስቱ አካላት እንከሰ እስመ ሠለስቲሆሙ ኢተወላድያን እሙንቱ ወዘውእቱ እምዘኢተወልደ ይከውን ኢተወላድየ። እለሰ ከመዝ ይብሉ የሐምሙ ነፍሳቲሆሙ ወይትቃወሙ ሕሊና ባሕቲቶሙ። እስመ ዘይወፅእ እምካልእ አኮ እምርእሱ ዘይወፅእ እፎ ይብልዎ ኢተወልደ? ወዘሰ ኢወፅአ እምካልእ በአማን ኢተወላዲ ውእቱ አላ ህልው ውእቱ ለሊሁ ወቦቱ ብሉየ መዋዕልና። ንሕነሰ ንብል እስመ ወልድ አኮ እምህላዌሁ ባሕቲቱ አላ ውእቱ እምህላዌ አብ ዘኢተወልደ ወቦቱ ብሉየ መዋዕልና እንዘ ኢይዴኀር እምአቡሁ። በከመ ለሊሆሙ ይከውኑ ስምዐ ምስሌነ በዝንቱ ወመንፈስ ቅዱስሂ ዓዲ ይከውን ስምዐ ወይብል እስመ ወልድ ተወልደ ወተውህበ ለነ እምኀበ እግዚአብሔር አብ ወፈድፋደሰ ውእቱ ነባቢ ሀላዊ ወእፎ ይትበሀል ኢተወልደ? ወዓዲ መንፈስ ቅዱስሂ ተፈነወ ለነ እምኀበ እግዚአብሔር አብ ወኢይትከሀል ይበልዎ ግሙራ ለዘኢተወልደ ከመ ውእቱ ወልድ ዘተወልደ እምአብ እስመ ኢኮነ አሐደ ግብሩ ለዘተወልደ ወለዘኢተወልደ እስመ አሐዱ ሊሉይ እምካልኡ በግብረ ልደት። እስመ ወልድ ዋሕድ ቅዱስ ተወልደ እምአሐዱ እግዚአብሔር አብ ወውእቱ ዕሩይ ምስሌሁ በመለኮት ሥሉስ ፍጹም በሠለስቱ አካላት እንዘ አሐዱ መለኮት ዘኢይትሌለይ ወኢንክሐድ ሠለስተ አካላተ ከመ ፎጢፎስ ወመርቅሎስ ርጉማን እለ ኢየአምኑ በአስማተ ሠለስቱ አካላት ወኢናስትት አሐደ መለኮተ ዘሥሉስ ዘከመ ክሕደ አርዮስ። ወባሕቱ ንለቡ በርትዕ ዕበዮ ለመለኮት ወንትአመን በሠለስቱ አካላት ወኢንክሐድ ግሙራ አሐደ መለኮተ ዘቅድስት ሥላሴ። እስመ እለ ይክሕዱ ዘንተ በተሀብሎ እኩያን እሙንቱ በኩሉ ግብሮሙ ወገብሩ በነፍሳቲሆሙ ካልአ ዕልወተ። ወነበቡ ዐመፃ ውስተ አርያም ወአንበሩ ውስተ ሰማይ አፉሆሙ አንሶሰወ ውስተ ምድር ልሳኖሙ ወወሰኩ ዲበ ክሕደቶሙ ዘቀዲሙ ካልአ ክሕደተ ወይቤሉ እስመ መለኮተ መድኃኒነ ሐመ ወሞተ ከመ ይረስይዎ ፍጡረ። እስመ ዘየሐምምሰ ፍጡር ውእቱ ወዘሰ ኢየሐምም ወኢይመውት ፍጡር ውእቱ ወኢይመውት። ወዘገብረ ኩሎ ፍጥረተ መኑ ፈጠሮ? ዘሰ ይሬእዮ ለእግዚአብሔር በዐይነ መንፈስ ወተምህረ መጻሕፍተ እምነ መንፈስ ቅዱስ ወእምነ መጻሕፍት ቅዱሳት ወአእመሮ ለእግዚአብሔር በልቡና ኢይትሀበል ግሙራ ይዝክር ላዕለ እግዚአብሔር ሕማመ ወሞተ ወኢይትሀበል ይስማዕ ዘንተ ነገረ ግሙራ። ወእፎኑ ይትከሀል ይበልዎ ለእግዚአብሔር ገባሬ ኩሉ ፍጥረት ኢኮነ አምላከ አው ይበልዎ ለሕይወት ኢኮነ ሕይወተ? ወከመዝ ይደሉ ይበልዎ ለዘኢይመውት ከመ ውእቱ ሞተ። ወበዝንቱ ንባብ ይትበሀል እስመ እግዚአብሔር ዘኢየሐምም በመለኮቱ ሐመ በሥጋሁ። ወእፎኑ ይብልዎ መናፍቃን በክሕደቶሙ ለአምላከ ጽድቅ ዘበአማን ዘኢየሐምም በኩሉ ግብር ዘውእቱ ብርሃን ዘበአማን ወውእቱ ኃይሉ ለእግዚአብሔር አብ ዘኢይትመዋእ የሐምም ወይደክም ከመ ሰብእ? ዘወሀበ ሕይወተ ለእለ ሞቱ ወአንሥአ ሙታነ ወአምጽኦሙ ለእለ ኢሀለዉ እምኀበ ኢሀሎ ኀበ ሀሎ ወእፎ ይብልዎ ከመ ውእቱ ሐመ ወሞተ? ወእፎ ይትሀበሉ ወይነብቡ ዘንተ ንባበ ላዕለ እግዚአብሔር ሕያው? ወውእቱ ሕይወት ወትንሣኤ ወውእቱ ኃይለ እግዚአብሔር ወውእቱ ተሠገወ ወኮነ ሰብአ እምብእሲት እንዘ ኢይትዌለጥ እመለኮቱ በልዐ ወሰትየ ከማነ ሐመ ወተሰቅለ ወሞተ ተሥዒሎ በሥዕለ ገብር ዘነሥአ እምኔነ እንዘ ውእቱ አርአያ እግዚአብሔር ኮነ በአርአያ ሰብእ። ወእመሰ ተወለጠ ግሙራ እመለኮቱ እፎኑ አብሰሮ ለፈያታዊ በዊአ ገነት? እመሰ ሐማሚ ወመዋቲ ውእቱ በመለኮቱ ወበኩሉ ግብር እፎኑ አንሥአ ሥጋሁ እምነ ምውታን? ወለሰብእኒ ለባስያነ ሥጋ መዋትያን ቦሙ ዘኢይመውት ወይመውእ ቦቱ ሕማመ። ኅድግሰ ለእግዚአብሔር ቃል ወበሥጋ ዘለብሶ ሐመ ወሞተ ቦቱ። አይኑ ዓመፃ ዘይመስል ዘንተ ከመ ይበልዎ ለእግዚአብሔር አምላክነ በህላዌሁ ዘአልቦቱ ሥጋ ሐመ ወሞተ በእንተ ሥጋ ዘነሥአ እምኔነ ወረሰዩ ሕማመ ወመዊተ ለመለኮት እንዘ መለኮት ኢየሐምም ወኢይመውት ወዳእሙ ውእቱ ሥጋ ዘሐመ ወሞተ። መፍትው ይትበሀል በእንተ መለኮቱ ለወልድ ኢየሐምም ወኢይመውት አላ ውእቱ ዕሩይ ምስለ አብ ዘእንበለ ፍልጠት። ወሥጋሂ እምድኅረ ትንሣኤሁ ኮነ ዘኢየሐምም ወኢይመውት። ናሁ ኮነ አሐደ እግዚአብሔር ቃል አሐዱ እግዚአብሔር ቃል ዘእንበለ ፍልጠት በእንተ ሥርዓት ዘሠርዐ ለርእሱ በእንቲአነ እስመ ገብረ ለነ አርአያ ከመ ንትሉ አሠረ ዚአሁ። እስመ ኅጠተ ሥርናይ ለእመ ወድቀት ውስተ ምድር ወሞተት ታወፅእ ብዙኀ ፍሬ። ከማሁመ ዘአስተርአየ ውእቱ ይፈጽም ዘአስተርአየ ውእቱ ይፈጽም ኵሎ ግብረ ትስብእት። ወነገሩሂ ክሡት እስመ ዘአልቦቱ ሥጋ ይመውእ ግብረ ሥጋ ወዘኢየሐምም ሐመ በሕማመ እጓለ እመሕያው ወዘኢይመውት መዋኤ ሞት ውእቱ። ወልቡ ለብእሲ መንፈሱ ውእቱ ወውእቱ አሐዱ ምስለ ነፍሱ እንተ ሀለወት በሥጋሁ ወይትኄየል ብዙኀ ጊዜያተ ወይመውእ ሕማመ ሥጋዌ እጓለ እመሕያዌ ዘሀሎ ውስቴታ። እፎመ ይትበሀል በእንተ እግዚአብሔር እግዚአ ኃይላት በእንተ ዘነሥአ ሥጋ ዘቦቱ ነፍስ ወኮነ አሐደ ሥጋ ምስሌሁ ወአስተርአየ ከዊኖ ሰብአ ከመ ውእቱ ሐመ በህላዌ መለኮቱ ወሞተ። ሐሰ ሎቱ እምዘከመዝ ግብር። አሌ ሎቱ ለዘየአምን ዘከመዝ ዓመፃ ዐቢይ ጥቀ። ወባሕቱ መዋኢ ውእቱ በኵሉ አዝማን ዘእንበለ ሕማም በህላዌ መለኮቱ እስመ ኢየሐምም ውእቱ ባሕቲቱ። ወለእመኒ ኮነ አሐደ ሥጋ ምስለ ሥጋ ዘእንበለ ፍልጠት በነሢኦቱ ሥጋ ዘየሐምም ወመለኮትሰ መዋኢ ውእቱ ለዓለም ወኢተወሰከ ቦቱ ምንትኒ። ኢሐማሚ ወኢመዋቲ ውእቱ በህላዌ መለኮቱ። ወለእመ ነሥአ ሥጋ ወኮነ ሰብአ በከመ ጽሑፍ ውእቱሰ መዋኢ ወህልው ውእቱ በህላዌሁ ለዓለመ ዓለም። ዘአልቦቱ ተፍጻሜት ውእቱ ከመ ዝንቱ ባሕቲቱ ዘተሠገወ በደኃሪ መዋዕል። ወውእቱ ይመልእ ኵሎ እምቅድመ ዓለም ወየዐቅብ ኵሎ ወቦቱ መለኮተ እግዚአብሔር አቡሁ እምቅድመ ኵሉ ሢመታት በህላዌ ዘኢይትዌለጥ። ሎቱ ስብሐት ምስለ አቡሁ ኄር ወለመንፈሱ ቅዱስ። ሥሉስ ቅዱስ ዕሩይ በኵሉ ግብር ኢፍጡር ውእቱ ወኢፍሉጥ ወኢይትዌለጥ አልቦቱ ጥንት ወኢተፍጻሜት በህላዌ አሐዱ መለኮት እንዘ ሠለስቱ ገጻት ወእንዘ ሠለስቱ አካላት ወእንዘ ሠለስቱ መልክዓት። ወእመቦ ዘይኄሊ ካልአ ሃይማኖተ እምዝንቱ ውጉዘ ለይኩን እስከ ለዓለመ ዓለም። እመቦ ብእሲ ዘኢየአምን በዘተወልደ በቤተ ልሔም እማርያም እምቅድስት ድንግል ከመ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል ሥግው ውጉዘ ለይኩን እምአፉነ። እስመ መድኅነ ኵሉ እጓለ እመሕያው ወፈድፋደሰ ለኅሩያኒሁ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ቃል ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአብሔር ቃል ጻድቅ ወቅዱስ ወሕይወት ዘለዓለመ ዓለም። ቃለ እግዚአብሔር አብ ሎቱ ህላዌ ባሕርየ አብ ዘወለዶ እምቅድመ ኵሉ ሢመታት ልደተ ዘኢይትከሀለነ ተናግሮቱ ለወልድ ዋሕድ ቅዱስ በከመ ይቤ ኢሳይያስ ወኢይክል መኑሂ ያእምር ልደቶ። ዝንቱ ውእቱ ዘገብረ ቦቱ እግዚአብሔር አብ ኵሎ እምዘኢሀሎ ዘያስተርኢ ወዘኢያስተርኢ በዝ ዓለም ወበዘይመጽእ ወዘእንበሌሁሰ አልቦ ዘኮነ ወኢምንትኒ እምዘኮነ። ዝንቱ ውእቱ ዘፈነዎ እግዚአብሔር አብ በደኃሪ መዋዕል በእንተ መድኃኒተ ዓለም ዘገብሮ ከመ ከመ ይደምስስ ከመ ይደምስስ ግብሮ ለዲያብሎስ ቀታሌ ነፍሰ ሰብእ እምትካት። ወመጽአ ኀቤነ እግዚአብሔር ቃል ዘእንበለ ሥጋ ሠምረ ወነሥአ ሥጋ እማርያም ቅድስት ድንግል ሥጋ ፍጹመ ዘቦቱ ነፍስ ወልቡና ወተወልደ እምኔሃ ልደተ እጓለ እመሕያዌ እንዘ ኢያርኁ ማኅተመ ድንግልናሃ። ጠብለልዎ በአጽርቅት ወወደይዎ ውስተ ጎል። ዝንቱ ውእቱ ዘሰብሕዎ ኵሎሙ መላእክተ ሰማይ። ውእቱ አምላክ በሥጋ ዘነሥአ አርአያ ገብር ወኮነ ምስለ እጓለ እመሕያው ወሰምዐ ወተአዘዘ ወበጽሐ እስከ ለሞት ወሞቱሂ ዘበመስቀል። ዝንቱ ውእቱ እግዚአ ስብሐት ዘሞተ በሥጋ ወአጥፍአ ሞተ በሞቱ ወረሰያ ለሕይወት ትብራህ ወረሰየ ነፍሶ መድኃኒተ በእንተ ኵሉ እጓለ እመሕያው በሥልጣኑ ዘውእቱ ዘአጥፍኦ ለሞት ወሰዐሮ ለዲያብሎስ ዘምስሌሁ አዘዘ ሞት በትንሣኤሁ። ባሕቲቱ እግዚአብሔር ዘኮነ ሰብአ ወአስተርአየ በአርአያ ብእሲ ወአኮ ብእሲ ወእግዚአብሔር ኅዱር ውስቴቱ። ወዓዲ ኢኮነ ከመ አሐዱ ብእሲ እምጻድቃን አላ ውእቱ አምላክ ዘኮነ ሥጋ። ሎቱ ስብሐት እስከ ለዓለመ ዓለም አሜን።